Tout moun, byen bonjou. An jòdi jédi 8 jwen 2023, nou pa lwen bout épi lèson-la. É jòdi-la, nou kay vwè Jézi, pou nou, sé sèl-la ki ka mèt on milyé. Jézi, pou nou, sé sèl-la ki ka mèt on milyé. Apokalips 7, vèsé 2 é 3, wi, i la, i rété menm, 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 é i ka di nou: É mwen vwè on dòt zanj ki té ka monté pa si ovan é ki té tini tanpon a Bondyé-la ki vivan. I hélé épi on lavwa ki fò pou sé kat zanj-la ki té trapé otorizasyon dè fè latè-la é lanmè-la mal: Pa mannyé latè-la, ni lanmè-la, ni sé pyébwa-la, pa fè sa avan kè nou maké épi tanpon-la fon a séla ki ka sèvi Bondyé an nou. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, wi, sé ou ki pé mèt on milyé adan tousa, adan tout chiraj-lasa, sé ou tousèl. Bèt-la sé dézòd kè i ka mennen, vou sé lòd kè ou ka mennen, vou ki sé mèt-la. Kè ou mèt tousa an lèspri an nou, adan tousa kè nou kay vwè jòdi-la, mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè nou ka li Apokalips 13, vèsé 4 é 5, a ki sé mak-la ki pwòp a bèt-la kè nou ka vwè adan sé vèsé-lasa? Ében, annou li Apokalips 13, vèsé 4 é 5. Yo ké adoré dragon-la paskè i té ba bèt-la lotorité. Yo ké adoré osi bèt-la ka di: Kilès-la ki ka sanm bèt-la? É kilès-la ki pé goumé kont li? Yo ba'y on bouch, é dè bouch-lasa té ka sòti dè pawòl pou blésé'w, é osi blasfèm. É yo ba'y pouvwa-la dè fè lagè-la pandan 42 mwa. É wi, bèt a Apokalips-la sé on pwisans, on rèlijyon ki aposta é ki ka sòti dè Wòm payèn-la, é ki ka grandi jouskaskè i divini on sistèm dè adorasyon mondyal, wi, si tout latè-la. Dapré Apokalips 13, vèsé 5, sé on pwisans ki sé on pwisans pou blasfémé. Adan Nouvo Tèstaman-la, blasfèm-la, sé pran pou sé favè-la é sé pouvwa a Bondyé, konsi nou té a menm nivo ki li. É monchè, sa ka fè mwen sonjé on pawòl ki ka di kè: Pa ba chal gaz pou ouvè bouch a'w, é kè kè a'w pa présé dè di on pawòl douvan Bondyé. Paskè Bondyé i an syèl, é vou ou si latè-la. Kè ou pa palé anlo, wi, kè pawòl a'w kout. Mézanmi, si menm pou palé fo nou pran pokosyon, alòs ou ka imajiné'w pran plas a Bondyé? Annou vwè tibwen sa kè Lik 5, vèsé 18 a 26 ka di nou, é Jan 10, vèsé 33. Poukisa? Sé pou nou sa vwè sé dé jan a blasfèm-la, kijan kè nou ka idantifyé adan sé vèsé-lasa. É nou konnèt byen istwa-la ki adan Lik 5, vèsé 18 a 26. Sé istwa a nonm-la ki paralizé la. É sa fèt lè ou vwè kè Jézi té ka géri onlo moun. É nonm-lasa té bizwen géri osi. Kon yo ka di, i tann palé dè Jézi, i tann sa kè i ka fè, mé i pé pa déplasé. É tini dé nonm vayan ki pòté'y, monchè. Mé vin pou rantré, pa ni mwayen rantré. Pa mandé mwen kijan yo fè, mé monchè, yo pasé pa twa-la, yo ouvè on pòt pa twa-la. É yo désann boug-la an mitan-la, anlè kouch a'y. Wi, an mitan a tout sé moun-la. É lè ou vwè Jézi di sa, ében, i di, a, monchè, ou ka vwè fwa a boug-lasa? Ében, péché a'y, an ka padoné'y. É sé skrib-la é sé farizyen ki la, yo di, awa, sa pé pa fèt konsa, a ki misyé? A ki sa-la ki ka blasfémé la? Kilès-la ki pé padoné sé péché-la, si a pa Bondyé li menm, si a pa Bondyé tousèl? É Jézi ki ka li adan kè té konnèt ka yo té ka di, té ja konnèt lidé a yo, é i di yo sa: A ki sé lidé-lasa kè zòt tini an kè a zòt? É i di yo, mé ka ki pi fasil a di, monchè, péché a'w padoné, oben, lévé'w é maché? É tousa, monchè, sé té pou zòt sav kè mwen, an tini pouvwa, mwen ki sé gason a nonm-la, an tini pouvwa si latè-la, dè padoné sé péché-la. É i kay di paralitik-la, an ka ba'w lòd-la, lévé'w, pran kouch a'w, é ay adan kaz a'w. É douvan a yo, monchè, on fwa menm i lévé, i pran kouch a'y, la ou vwè i té kouché la, é i pati adan kaz a'y, monchè, ka glorifyé Bondyé. É yo rèsté èstébékwé, yo tout ka glorifyé Bondyé. É yo té tini on lakrentitid, mi sa yo di, a, jòdla sèlman nou vwè dé biten ki dwòl menm. É Jan 10, vèsé 33, ka i ka di nou? Sé Jwif-la réponn li: A pa pou on bon biten kè ou fè kè nou ké tchouyé'w a kout wòch, mé sé pou on blasfèm. É paskè vou ki sé on nonm, ou ka pran'w pou Bondyé. É wi, sé chèf an rèlijyon-la, yo akizé Jézi dè blasfèm. Mé adan ka a'y, dè sa kè yo akizé'y la, sa pa té jis. Paskè sé vré sa kè i tini tout sé pouvwa-la, é tout sé favè a Bondyé, é dwa-la dè padoné péché i adan'y. Paskè Jézi, i sé Bondyé. Oben, kon i di épi onlo pwisans, sa ka fè lontan kè mwen èvè zòt, é ou pa konnèt mwen, Filip ? Sila ki vwè mwen, i vwè Papa mwen. Kijan ou pé mandé mwen, vou, dè montré'w Papa-la ? Ou ka twouvé sa dan Jan 14, vèsé 9. On dòt biten ankò. 1 Timoté 2, vèsé 5, i ka aprann nou kè tini on sèl-la ki ka mèt an milyé antrè Bondyé é sé nonm-la. É sé Jézi Kris, nonm-la. A kontraryo, mézanmi, é zòt ja tann sa, é yo ka di sa, légliz womèn-la ka aprann kè sé prèt-la, sé i ki ka mèt on milyé antrè Bondyé é limanité-la ki ka péché. Mé an pa konprann poukisa yo ka di sa. Prèt-la, li osi, sé on kréyati ki ka fè péché. I pé pa ka twouvé kè pou nou, kè sé i ki ka mèt on milyé, paskè li menm, i bizwen dè sèl-la, dè sila ki ka mèt on milyé. É monchè, blasfèm-la, nou pé di osi, sé on révandikasyon kè tout nonm pé fè, dè di kè i sé Bondyé, oben kè i ka pran plas a Bondyé. Mi dé déklarasyon ki sòti dè koté la ou vwè tini otorité adan légliz womèn-la, é i sòti adan Lucius Ferraris, Papa, artik 2 la adan Prompta Bibliotheca, volim 6, paj 25 jis paj 29. É i ka di sa : Pap-la, i tèlman gran, é yo ka glorifyé'y tèlman kè i pa jis on nonm kon vou é mwen. É an gran fransé, yo ka di sé kaziman Bondyé si latè. É monchè, pap Léon 13 la, i té ka blagé. I té ka di kè nou sé pap-la si latè-lasa, nou tini plas a Bondyé-la ki toupwisan la. Ou ka twouvé sa dan sé gran lèt ansiklik la a pap Léon 13 la. É sa sòti an 1903, é sa ka twouvé adan paj 193 la. É monchè, nou ka di, sa yo ka di la la. Yo tini on sans ankò ki pli rich. Lè ou vwè kè nou sav sa ki douvan mo-la, lè ou vwè sé anti, kon ou ka twouvé adan antikris, sa vé pa toujou di kont, mé sa pé vé di osi an plas a. An plas a, wi. Kounyé-la, konprann kè antikris sa vé di osi an plas a Kris. A pa kouyonnad, mézanmi, mi an blasfèm mi. Nou ka bout pou jòdi-la si mòso lèson-lasa, an mòso ki antyè, é nou ka priyé Papa Bondyé. É wi, Papa, sé ou tousèl, pou nou, sé ou tousèl, ou sé sèl-la ki ka mèt on milyé antrè Bondyé é nou ki nonm. É sèl-lasa sé Jézi Kris nonm, sila ki viv la si latè-la, sila ki sé Gason a Bondyé, sila ki mò la, mé ki résisité, é ki mò pou nou, résisité pou kè nou viv. Sa pa ékri pon koté adan Bib-la kè tini pap ki pé sové'w, kè tini gourou ki pé sové'w, kè tini tout kalité moun ki pé sové'w, paskè pon sé moun-lasa pé pa pran plas a Bondyé, mwen pé pa pran plas a Bondyé, pon moun pé pa pran plas a Bondyé. É pon moun pé pa fè sa kè Bondyé fè pou nou si kwa-la. Fò pa nou valé nenpòt biten. Annou kwè sa ki maké adan pawòl-la. É menm si ou pò'ò li pawòl-la, tout sé moun-la ki té ka di kè yo sé Bondyé, tout séla ki ka di kè yo ka fè ofis dè Kris si latè-la, sé travay a Satan kè yo ka fè. É kon di an moun ki ja mò, yo ka fouté fè. Mé sé anlè an nou kè yo ka fouté fè pou fè nou pèd sali an nou. Pa antré adan lawmé-lasa, paskè yo ja pèd goumé-la, menm si yo ka fè kwè kè nou kay gannyé. Lavi an nou pou tout tan an Kris, annou pa jwé'y an kristal. Annou pa jwé kristal épi dyab-la, paskè badach a'y ké fann nou an mil mòso kristal. Èvè'y pa tini zafè a zing chap. I pé ké lésé nou chapé. I pé ké gadé si ou sé nèg a po chapé oubyen si ou pa nèg a po chapé. Men a'y pa ka chapé pou i mèt men a'y si nou. Sé chapé kò a'w lwen dè'y. Sé on chapé-d-bangn, ki vé di on chènapan an fransé. On mové sijé. Toujou on chapé-d-kòd. Menm biten-la, chènapan, on chapé-d-kòd pou mèt kòd an kou an nou. Annou rété owa Jézi. Annou rété èvè Jézi. Wi, sé on chat a 10 dwèt a nanm, on vòlè a nanm, on gran chasè, é a pa jèspòm kè i ka itilizé. I pa ka fè jès pou ayen, tout jès a'y konté, tout jès a'y kalkilé. Pa konté si'y, mé konté si Jézi. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.